မင်းရို့ ကိုးကွယ်နေတဲ့ ထွန်းမြတ်နိုင် ကိုယ်တိုင် ငတိက ဘုန်းကြီးတိကို ကိုင်နေစော်၊ အခု ငါနဲ့ ပတ်သက်တဲ့ ရခိုင်သံဃာတော်တိကို AA က ဖမ်းပြီး နှိပ်စက်နေတယ်။ ဇာဖြစ်လို့လဲ။ ကဲ ပြော၊ ဇာဖြစ်လို့လဲ။ ဒါ ဘယ်လိုလဲ။ မင်းရို့ AA ဝေ၊ AA မှာ ငါ့တူ ရှိ၊ ငါ့အမျိုး ရှိ၊ ငါ့အစ်ကို ငါ တစ်ဝမ်းခေါင်း တစ်ဝမ်း မွေးလာတယ်။ ငါ့အရင်း အစ်ကိုအရင်း ကိုယ်တိုင် AA မှာ ရှိ။ မင်းရို့ ဒီ ဝေဖန်နေတဲ့ အကောင်တိထဲမှာ AA မှာ တစ်ကောင်လည်း မရှိ။ ငါ့အသွီးသားထဲက AA မှာ ရှိ။ ကဲ မင်းရို့ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ အခု ရခိုင်ပြည်မှာ လွတ်လပ်ရေး ရဖို့လား ကြိုးစားနေတာမှာ ရခိုင်သံဃာတိကို ယပိုင် ဖမ်းဆီး နှိပ်စက် သတ်ဖြတ်နေရေ ကောင်တိစော် ဇာကောင်လဲ၊ ပြော။ ခိုင်သုခ ဟုတ်ဗျာယ်။ ခိုင်သုခ ကိုယ်တိုင် အမျိုးမျိုး လိုင်းမှာ အမျိုးမျိုး သတင်းစာမှာ ဝေဖန်ပြီးကေ လိမ်ညာနေရေ၊ ငါ မပြောချင်လို့။ ခိုင်သုခ၊ ခိုင်သုခကို ဗိုလ်ရာဇာ သတ်ဖို့ သီမိန့် ပီးခလို့ ဗိုလ်ရာဇာ အိန္ဒိယက သတ်ပစ်လို့တော့ ခိုင်သုခနဲ့ အပေါင်းပါ အရာကုန် သိဗျာယ်။ ALP က ကားပါမစ်အတွက် ဆိုလား ဘာဆိုလား သိန်းရာထောင် ကိစ္စကို ခိုင်သုခ လိမ်လည်လားခလို့ AA ဘက် ထွက်ပြီးလားစော် ခိုင်သုခ ALP ကို အခံတော်မလာတဲ့ အဖို့ပါ မင်းရို့။ ခိုင်သုခ ဘယ်လောက် လိမ်လဲဆိုတာကို ငါ အများကြီး ပြောလို့ရ။ မင်းရို့တိ အခု ရခိုင်ပြည်ကို ဖျက်ဆီးနေစော် ဘယ်သူလဲ။ ကောင်း ဒေါသထွက်တယ် နင်က။ ဘာဖြစ်လို့ ဒေါသထွက်လဲ။ ငါ ဘုန်းကြီးတစ်ပါး၊ သံဃာတစ်ပါး၊ သံဃာကို ဖျက်ဆီးရင် ငါ ဒေါသထွက်တယ်။ ရခိုင်ပြည်မှာ သံဃနာယက သံဃာတစ်ခုလုံးကို အသိုင်းအဝိုင်း အဖွဲ့အစည်းကို ခွဲနေစော် AA။ ငါ ထပ်ပြီး မပြောချင်။ မင်းရို့ ကိုးကွယ်နေရေ AA ခေါင်းဆောင်ပါဆိုတဲ့ ထွန်းမြတ်နိုင် ကိုယ်တိုင် ငတိက ကိုယ်တိုင် ဘုန်းကြီးတိကို မျောက်လို့ ဘာညာ ဆဲနေစော်ဝေ၊ ငတိကဝေ၊ ငတိက။ မင်းရို့ ထွန်းမြတ်နိုင်ကို မေးလိုက်။ AA လိုင်ဇာမှာ တပ်မဟာ 4 မှာ ငတိက ကိုယ်တိုင် ထွန်းမြတ်နိုင် ဘုန်းကြီးတိကို ဇာပိုင် ဆဲလဲ။ မျောက်လီးနဲ့ နှိုင်းပြီးကေ ဆဲ။ မင်းရို့ ပြောလိုက်။ ဘုန်းကြီး ပြောတာ ကကောင်း ဒေါသထွက်တယ်။ ဇာဖြစ်လို့ ဒေါသထွက်လဲ။ ဘုန်းကြီးတိကို နှိပ်စက်လို့၊ ဘုန်းကြီးတိကို ဖမ်းလို့။ အကြိမ်ကြိမ် ဖမ်းပြီးဗျာယ်၊ အကြိမ်ကြိမ် သတ်ပြီးဗျာယ်၊ အဲ့ဒါလည်းတော့ ဘုန်းကြီးတိကို ထပ်ဖမ်းတယ်။ Sorry မင်းရို့ ကိစ္စနဲ့ ငါ တစ်ခါလည်း အမှားမပြော၊ သမိုင်းကိုလည်း အမှားမပြော၊ မဟုတ်တာကိုလည်း အမှားမပြော၊ ပါဠိဝေါဟာရကိုလည်း အမှားမပြော၊ ငါ စကား နှစ်ပေါင်းများစွာ ပြောလာတယ်။ ငါ နိုင်ငံရေး လုပ်လာစော်ဝေ 2002 ခုနှစ်ကပေါ့ ငါ နိုင်ငံရေး လုပ်လာစော်၊ အမျိုးသားရေးကို ချစ်လို့ လုပ်လာစော်။ ငါ့မှာ UNP ရှိ၊ ငါ အမေရိကန်နိုင်ငံ ဖက်ဒရယ်နိုင်ငံ မြောက်မြားစွာ ငါ လားလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ငါ နိုင်ငံရေး ရူးရူးရေ၊ ရခိုင်ကို ချစ်လို့ နိုင်ငံရေး အရူး ရူးရေ၊ နိုင်ငံခြားကို မလား၊ ငါ့ဘဝ ကောင်းစားဖို့အတွက် ငါ မကြိုးစား၊ ငါ့တိုင်းပြည် လွတ်မြောက်ဖို့အတွက် ငါ ကြိုးစားရေ အတွက်ကြောင့် ငါ နိုင်ငံရေး လုပ်ခ။ ယခါ AA မပေါ်သေး။ ဗီဒီယိုလေးကို အဆုံးထိ ကြည့်ပေးပါဦးခင်ဗျာ။ ဟုတ်မလား။ AA တပ်မဟာ 4 ကို လာတယ်။ ထွန်းမြတ်နိုင်ရယ် ငါရယ် နှစ်ယောက် ဦးဆောင်ဝေ။ ထွန်းမြတ်နိုင်က လူဘက် ဦးဆောင်၊ ငါ ဘုန်းကြီးဘက် ဦးဆောင်တယ်။ တပ်မဟာ 4 မှာ ကချင်တပ်မဟာ 4 မှာ ငါကိုယ်တိုင် AA ကို ဦးဆောင်ထဲမှာ ငါ ပါခရေ။ ယခါ AA ဆိုတာ နာမည်မရှိ။ အရှင်ဘုရား ကိုယ်တော် AA ဆိုစော် ဗိုလ်ရာဇာခေတ်က ရခိုင်လူထုတိကို အများကြီး ပီးဆပ်ခရတယ်၊ ယင်းလူတိကို ဂုဏ်ပြုတဲ့အနေနဲ့ AA နာမည် ထားခဲ့တယ်ဆိုတော့ မကောင်းလား။ ယပိုင် ကောင်းဖို့လို့ ထင်ရေဆိုတာကို ငါကိုယ်တိုင် သဘောတူခ၊ မီးဖိုချေ တစ်ဖိုထဲမှာ။ ထွန်းမြတ်နိုင်စွာ ယင်းလောက်ထိ လေးစားဖို့ ကောင်းခတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်၊ အရင်တုန်းက မင်းရို့တိ သိလား။ ယခါ လူ 13 ယောက်ပဲ ရှိ၊ 13 ယောက်။ မင်းရို့တိ ဘယ်လောက်ကြီး ပြောမလဲ ကဲ။ AA မှာ AA ပိုင်တာတွေ လက်မောင်းစာ ဝလုံးချေလောက်ပဲ ကျန်တယ်။ ငါးခြောက်ချေ စားပြီးကေ ကဇော်ရည်တိ ကော်ဖီရည်တိ ဟင်းရည် သောက်စားပြီးကေ တန်ခါတွေ ကုန်ဝေ။ ပြောစော်။ ယတွက်နဲ့ မင်းရို့တိ ငါ့ကို အမျိုးမျိုး ဝေဖန်ပြီး ပြောမနေကဲ့။ ဓာတ်ပုံတိ Photoshop လုပ် အမျိုးမျိုး တင်လုပ်မနေကဲ့။ မင်းရို့တိ ကိုးကွယ်နေရေ ကောင်တိကို ငါ အမျိုးမျိုး ပြောပလိုက်လို့ရတယ်။ ဟုတ်ပါလား။ အခုက ပြောရေဆိုတာက ဘုန်းကြီးတိကို ဖမ်းပြီး သတ်နေလို့ ငါ ပြောစော် ဖြစ်တယ်။ အဲစကားနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ငါ့ကို အချိန်မရွေး ပြန်ပြောလို့ရတယ်။ တိုက်ခိုက်လို့ရတယ်။ အေထက်မက ဆိုးလာကေ ငါ အပြော ရှိကလောက်ကို ဖွင့်ပလိုက်ဖို့ပဲ။ ညိုထွန်းအောင် ဇာလုပ်လဲ၊ ထွန်းမြတ်နိုင် ဇာလုပ်လဲ၊ AA ရဲ့ တပ်က ကျော်ဟန် ဇာလုပ်လဲ၊ အားလုံး ဖွင့်ပလိုက်ဖို့၊ ရှိကလောက် ဖွင့်ပလိုက်ဖို့။ ငါ့တပည့်တိချည်းတော့ အောက်ကလူ ငါ့တပည့်တိရာ။ ငါ့တပည့် ရှိတယ်၊ အများကြီး ရှိပါ။ လေးစား၊ ကိုယ်ချင်းစာလေးကောင်း။ အဲ့ဒါနဲ့ မင်းရို့ သိထားဖို့က ရခိုင်ပြည်မှာ ဘုရား တရား သံဃာ မဟာစန္ဒသူရိယမင်းကြီး လက်ထက်မှာ ဘုရားရှင် ကြွလာတယ်။ ယခါ ဗုဒ္ဓဘာသာ မရှိသေး။ မဟာစန္ဒသူရိယမင်းကြီးက ဗုဒ္ဓဘာသာ တည်ရေဆိုပြီး သရဏဂုံ သုံးပါးကို တည်ရေ လောက်ကမှ ရခိုင်တပြည်လုံး ဗုဒ္ဓဘာသာ ဖြစ်လာ။ ယင်းလောက်ကပဲ ဗုဒ္ဓဘာသာ ဖြစ်လာတဲ့ နိုင်ငံတစ်ခုကို အေပိုင် ဖျက်ဆီးပလိုက်ဖို့ဆိုကေ ဝေး ရမလဲ။ ယတွက်နဲ့ မင်းရို့ ကောင်းကောင်းကြီး ပြောကတ်ပါဝေးနော်။ ကောင်းကောင်းကြီးတော့ဝေး ဝေဖန်ကတ်ပါ။ ငါတို့က လွတ်လပ်ရေး ရဖို့အတွက် အသက်ကို ပေးရဖို့ ပုဂ္ဂိုလ်၊ ငါတို့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အများကြီး ရှိပါတယ်။ ပြည်ထဲမှာ အများကြီး ရှိပါတယ်။ လွတ်လပ်ရေး ရဖို့အတွက် အသက်ကို ပေးဖို့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အများကြီး ရှိပါတယ်။ ဘုန်းကြီးရော လူရော အများကြီး ရှိပါတယ်။ မင်းရို့တိ လုပ်နေတာက ဇာလဲဝေး။ လွတ်လပ်ရေးလား၊ မင်းရို့တိ အာဏာရဖို့လား၊ မင်းရို့တိ မယားကောင်းစားဖို့လား။ ငါ နိုင်ငံတကာ လားလို့ရရေ passport ရှိနော်။ မင်းရို့တိ ကြောက်ရှော မတွက်ကဲ့။ ယင်းပိုင် ငါ့ပိုင်ကဲ့သို့ နိုင်ငံတကာ လားလို့ရရေ passport တိ အများကြီး ကိုင်ထားရေ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ရှိ။ ကြောက်ရှော မတွက်ကဲ့။ မင်းရို့တိ ကောင်းကောင်း ဟိုလားဒေလားရှော မတွက်ကဲ့။ ဇာလဲဝေး၊ မင်းရို့တိ ရခိုင်ပြည်မှာ ရခိုင်ပြည် လွတ်လပ်ရေးရှော ရခိုင်ပြည်မှာရှိ ဘုန်းကြီးတွေကို သတ်တယ်၊ ဖြတ်တယ်၊ ခိုးတယ်၊ ဖမ်းတယ်၊ အချိန်မရွေး ဖမ်းတယ်။ မင်းရို့တိ သေချာစဉ်းစား။ မှားနေလား၊ မှန်နေလား သေချာစဉ်းစား။ ငါ အေထက်မက မပြောရစီကဲ့။ အေထက်မက ပြောရဖို့ဆိုကေ အများကြီး ဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ ငါ့မှာ သက်သေသာဓက အများကြီး ရှိ။ ငါ နိုင်ငံရေးကို အခုမှ လုပ်လာစော် မဟုတ်။ မင်းရို့တိ သိထားဖို့က ငါ ရှိကုန်ကပဲ ဖော်ထုတ်လို့ရတယ်။ ဇာဖြစ်လို့ မပြောစော်လဲဆို ရခိုင်ပြည်နဲ့ ရခိုင်နိုင်ငံကို အားနာလို့ မပြောစော်ဝေး။ အားနာလို့ မပြောစော်၊ အားနာလို့ လေးစားလို့ မပြောစော်။ မင်းရို့တိ ကိုးကွယ်နေ ခေါင်းဆောင်တိက အများကြီး ပြောပလိုက်လို့ရတယ်။ အများကြီး ရှိ။ ငါ့မှာ အထောက်အထားတိ အများကြီး ရှိ၊ အထောက်အထားတိ အများကြီး ရှိ။ အများကြီး ပြောပလိုက်လို့ရတယ်။ ဇာဖြစ်လို့ မပြောစော်လဲ၊ ရခိုင်ပြည် လွတ်လပ်ရေး ရပါစီဆိုပြီး ရှောင်ထားရေ ပြဿနာတွေ အများကြီး။ ရခိုင်ပြည် လွတ်လပ်ရေး ရပါစီဆိုပြီး ရှောင်ထားရေ ပြဿနာတွေ အများကြီး။ မင်းရို့တိ ကောင်းကောင်း အဲဒါမနေကဲ့။ ယတွက်နဲ့ အဲလောက်ပဲ အဲဒင်းက ပြောလိုက်မယ် ယောင်တိ။ မင်းရို့တိ ရခိုင်ပြည်မှာ ဘုန်းကြီးတိ ဖမ်းပြီး သတ်နေတဲ့ ကိစ္စ မင်းရို့တိ လွှတ်ပီးကေ လွှတ်ပီး၊ မလွှတ်ပီးကေ အေထက်မက ဆိုးလာဖို့။ ကျန်တဲ့ လူတိကိုပဲရာဝေး။ ဗမာတောင်မှ ယင်းပိုင် မသတ်။ သံဃာ့နာယကနဲ့ အပြစ်ရှိလား၊ ရှိကေ သံဃာ့နာယက ဗမာ သိက္ခာချ၊ စနစ်တကျ လုပ်တယ်ဝေး။ အခုကိစ္စ ရှော ရခိုင်ကနေပြီးတော့ တစ်ပါး ဆွဲပြီးကေ သူ့ထောင် ခေါ်လားစော်က မဟုတ်ပျာယ်လေဝေး၊ မဟုတ်ပျာယ်။ မဟုတ်ပျာယ် အရှောင်၊ မဟုတ်ပျာယ်။ ဗုဒ္ဓဘာသာ ရခိုင်နိုင်ငံတော်မှာ လုပ်ဝေး အဘာလေးဝေး ကောင်း စဉ်းစားရခက်တယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ အေထက်မက မဆိုးစီကဲ့။ ငါ ပြောဖို့ဖြစ်တယ်၊ ငါ ပြောဖို့ဖြစ်တယ်နော်။ အေထက်မက မဆိုးစီကဲ့၊ အေထက်မက မဆိုးစီကဲ့။ မင်းရို့ တစ်ပတ်အတွင်း သတင်းအထူး မကြားကေ ငါ တစ်ပတ်အတွင်းမှာ မင်းရို့ကို ပြောဖို့ဖြစ်တယ်၊ မင်းရို့ကို ပြောဖို့ဖြစ်တယ်။ ဘယ်တော့ ဆုံးထိ ကြည့်ပေးတဲ့အတွက် အားလုံးကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ အခု video လေးနဲ့ ပတ်သက်ပြီး မှတ်ချက်လေးလည်း ပေးခဲ့ပါဦးခင်ဗျာ။